ངས་དམ་བཅའ་འདི་རེ་རེ་བཞིན་པའི་ངོ་བོ་ནི་དཀོན་མཆོག་གསུམ་གྱི་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ་ཞེས་སོ། དེ་རིང་ངས་མི་ལོ་84་ལ་འཁོར་བའི་འཁྲུངས་སྐར་དགའ་སྟོན་གྱི་དུས་ཆེན་ལ་ཕེབས་པའི་ད་སྐུ་མགྲོན་གཙོ་བོ་ཅིཕ་སེ་ཀེ་རེ་ཊ་རི་ཨ་ཤིཤ་ཀུན་ད་ར་གཙོས་པའི་དེ་ནས་གཞུང་གི་དེ་ནི་དཔོན་པོ་ལྷན་རྒྱས། དེ་ནང་བཞིན་རིན་པོ་ཆེ་ལྷན་རྒྱས། དེ་ནང་བཞིན་དེ་ནི་བཀའ་བློན་དེ་ནི་མཁན་ཚབ་ངག་འཛིན་རིན་པོ་ཆེ་དང་དེ་ནི་མཁན་ཟུར་རྣམ་པ། དེ་ནི་དགེ་བཤེས་རྣམ་པ། ཁྲི་དགོན་དབུ་བྱེད་དགེ་འདུན་རྣམ་པ། སྡེ་བཞི་དགོན་པའི་དེ་ནི་དགེ་འདུན་ལྷན་རྒྱས། དེ་ནང་བཞིན་དགོན་སོ་སོ་ནས་ཕེབས་པའི་དེ་ནི་འཐུས་མི་ལྷན་རྒྱས། དེ་ནང་བཞིན་ལ་དྭགས་ཀྱི་དེ་ནི་དབུ་སྐྱོང་ཟུར་པ་མང་པོ་ཞིག་དེ་ནི་ཕེབས་ཏེ་འདུག་དེ་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཅེས་ཡིན། དེ་ནང་བཞིན་སྦྱིན་བདག་དེ་ནི་འགོ་པ་ལྷན་རྒྱས། ཡུལ་སོ་སོ་ནས་ཕེབས་པའི་ད་སྐུ་མགྲོན་ལྷན་རྒྱས། དེ་ནང་བཞིན་དགོན་ཚོགས་ནང་ཚོགས་བོད་མི་གཞིས་ཆགས་ཀྱི་དེ་ནི་སྐུ་ངོ་ལྷན་རྒྱས། ཚང་མ་ལ་ངས་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། གུས་ནི་བདག་གི་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ། སྤྱི་ནོར་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་རྒྱལ་བའི་དབང་པོ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་རིམ་པ་མཆོག་གི་བཀའ་དགོངས་ཚུལ་བཞིན་སྒྲུབ་བཞིན་ཡོད་ཀྱང་། མགོན་པོ་མཆོག་གི་སྐུའི་གམ་དུ་བཅར་ཏེ་བོད་དོན་དང་༸གོང་ས་མཆོག་ལ་དབུ་གཡོག་དཔུང་རྟགས་ཀྱི་ཞབས་ཕྱི་ཞུ་འདོད་བསམ་པ་ཡོད་ན་ཡང་། རང་ཉིད་བློ་བབ་ཀྱིས་དེ་ལྟར་འབྱུང་མ་ཐུབ། སྐུ་ངོ་བསྟན་འཛིན་སྟག་ལྷ་ལགས་ལྟ་བུར་མཚོན་ན། རང་ཉིད་སྒེར་གྱི་ལས་དོན་ཆེ་ཕྲ་ཡོངས་རྫོགས་བློས་བཏང་ནས། དཀའ་ངལ་ཁྱད་བསད་ཀྱིས་༸གོང་ས་མཆོག་གི་སྐུ་གམ་དུ་ལྷན་བཞུགས་ཀྱིས་མི་ལོ་30་ལྷག་ཙམ་གྱི་རིང་སྤྱི་ནོར་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་ལ་ དབུ་གཡོག་དཔུང་རྟགས་ཀྱི་མགོན་པོ་མཆོག་གི་རླབས་ཆེན་གྱི་མཛད་འཕྲིན་དང་། བཙན་བྱོལ་བོད་མིའི་མངོན་འདོད་མཐའ་འཁྱོངས་ཡོང་སླད་ཞབས་ཕྱི་དང་ཤེས་རིག་གི་མཛད་ཁུར་སོགས་ཕྲ་ཞིང་མཉེན་པའི་ལས་འགན་རྣམས་དྲང་བདེན་དང་གཟབ་ནན་རྣམ་དཔྱོད་བཅས་ཀྱི་སྒོ་ནས་ལྷོད་ཡངས་མེད་པར་དམ་བཅའ་བརྟན་པོ་སྒྲུབ་བཞིན་པ་ཡིན། ཡང་བསྔགས་བརྗོད་དང་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ལྷག་མེད་དུ་ཆེ་ཞུ་རྒྱུ་ཡིན། ཁོང་ལྟ་བུ་སྤྱི་ནོར་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་སྐུ་ཕྲེང་14་པ་ཆེན་པོ་མཆོག་གི་རླབས་ཆེན་གྱི་དགོངས་བཞེད་སྒྲུབ་པའི་ཐད་རིན་ཐང་དང་འདྲ་བའི་མཛད་རྗེས་བཞག་མཁན་ཡོངས་དང་། མགོན་པོ་མཆོག་གི་སྐུ་གམ་ཁོང་ལྟ་བུའི་གཞིས་བྱེས་ཅན་དང་ལྷག་བསམ་ཅན་གྱི་མི་སྣ་ཇི་སྙེད་ཅིག་ཡོད་པ་ཐམས་ཅད་ལ་དུས་ཚོད་འདི་དང་བསྟུན་ནས་སྙིང་ཁོང་རུས་པའི་གཏིང་ནས་ཡི་རངས་དང་ ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་རྒྱུ་ཡིན། དེ་བཞིན་དུ་ཁོང་ལྟ་བུའི་མཛད་རྗེས་ཅན་གྱི་གང་ཟག་ཁྱད་པར་བ་རྣམས་ནི། སྤྱི་ཚོགས་སུ་གོ་སྐབས་ཤིན་ཏུ་ཆེ་བས། ཁོང་རྣམ་པར་ཆེ་བསྟོད་དང་བསྔགས་བརྗོད་ཞུ་རྒྱུ་དེ་ནི་ཤིན་ཏུ་གལ་ཆེ་བར་མཐོང་ནས། དེ་རིང་ཕྱི་ལོ་2026་ཟླ་བ་5་པའི་ཚེས་20་ཉིན། ང་རང་ལོ་84་སོན་པའི་སྐྱེས་སྐར་དང་སྟབས་བསྟུན། ལོ་ལྟར་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་དང་། བོད་མིའི་སྤྱི་ཚོགས་དེ་བཞིན་ཧི་མ་ལ་ཡའི་ཁུལ་ཡོངས་བཅས་སུ་སྲི་ཞུའི་ཁྱད་དུ་འཕགས་པ་སྒྲུབ་མཁན་རྣམས་ལ་ངོས་འཛིན་ཆེ་བསྟོད་མཚོན་ཆེད་ཁྲིག་སེ་དགོན་པའི་གཟེངས་རྟགས་ འབུལ་སྲོལ་ཅིག་ཡོད་པ་དང་། གཟེངས་རྟགས་དང་པོ་དེ་ནི་སྤྱི་ནོར་༸གོང་ས་མཆོག་ལ་ཕུལ་བ་དང་། ད་ལན་སྐུ་ངོ་བསྟན་འཛིན་སྟག་ལྷ་མཆོག་གི་ལམ་སྟོན་དང་སྐུ་ངལ་ལྷུར་ལེན་གྱི་མཛད་རྗེས་ལ་སྤྱི་ནོར་༸གོང་ས་བླ་མ་མཆོག་གི་བཀའ་སློབ་ལམ་སྟོན་བཀའ་དགོངས་ལྷུར་ལེན་གྱི་རིན་ཐང་རྣམས་རྒྱུན་གནས་དང་ཆེ་མཐོང་ འཛམ་གླིང་ཁྱོན་ཡོངས་སུ་ཁྱབ་སྤེལ་གྱི་ནུས་པ་གཟེངས་རྟགས་སུ་ཐོན་ཡོད་པ་ངོས་འཛིན་གྱིས་གཟེངས་རྟགས་ཐེངས་གཉིས་པ་དེ་བཞིན་ཁོང་ཉིད་ལ་འབུལ་ལམ་ཞུ་རྒྱུ་ཡིན། སྐུ་ངོ་བསྟན་འཛིན་སྟག་ལྷ་མཆོག་ཆེ་བསྟོད་གཟེངས་རྟགས་ཐེངས་གཉིས་པ་དེའི་བཞེས་མཁན་དུ་ཐེར་འདོན་བྱུང་བ་དང་། དེ་རིང་ལ་དྭགས་ཁྲིག་སེ་དགོན་པར་རྟེན་འབྲེལ་གྱི་མཛད་སྒོ་དེའི་ཐོག་ཏུ་སྐུ་ཉིད་ཀྱི་མི་ཚེ་ཧྲིལ་པོའི་ཞབས་ཞུ་རྗེས་དྲན་དང་ཆེ་བསྟོད་མཚོན་ཆེད་བསྔགས་བརྗོད་ཕྱག་འཁྱེར་དང་དྲང་བདེན་རྟགས་མ་ཞིག་འབུལ་རྒྱུ་བྱུང་བ་ང་རང་དགའ་སྤྲོ་ཚད་མེད་སྐྱེས་བྱུང་། སྐུ་ངོ་མཆོག་མཛད་འཕྲིན་མཁྱེན་པའི་འདི་གར་གཟེངས་རྟགས་འབུལ་རྒྱུ་གི་མཛད་སྒོ་དངོས་སུ་བཅར་མ་ཐུབ་རུང་སྐུ་ངོ་མཆོག་གི་ལྕམ་སྐུ་ཚེ་རིང་སྒྲོལ་དཀར་ལགས་འདིར་དངོས་སུ་ཆིབས་བསྒྱུར་གནང་བར་སྙིང་དབུས་ཀྱི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་རྒྱུ་དང་། གཟེངས་རྟགས་དེ་ཉིད་ཁོང་གི་ཕྱག་ཏུ་འབུལ་ལམ་ཞུ་རྒྱུ་ཡིན་པས། སྐུ་གསུང་བསྒྱུར་འཇམ་དབྱངས་རིན་ཆེན་ལགས་དང་། ཡང་ཅན་ལགས་གཉིས་ལ་ཡང་དགོན་པ་ཡུལ་གོང་གཉིས་ཀྱི་སྲིད་སྡེ་སོགས་ཀྱི་ཕྱག་རོགས་མཛད་པར་ཐུགས་རྗེ་ ཆེ་ཞུ་རྒྱུ་ཡིན། དེ་ནི་ང་དང་མི་མང་ཚང་མ་ལ་དེ་ཧ་གོ་ཤེས་པོ་དེ་ནི་ང་དང་ཚང་མ་ཁག་ཆེན་པོ་ནོག། དེ་རིང་ང་དང་ཨི་གཟེངས་རྟགས་པོ་དེ་ནི་བསྟན་འཛིན་ལ་ཕུལ་དགོས་ཤེས་རྒྱུ་མཚན་པོ། ༸གོང་ས་ལྷ་མིའི་རྣམ་འདྲེན་རྒྱལ་དབང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་ཅིང་གཟིགས་པ་ཆེན་པོ་དེ་ནི་ངས་དེ་ནི་བླ་མ་ཞུས་ན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཞུས་ན་བོད་ལ་དེ་ནི་ང་ལོ་ཆུང་ཆུང་ནས་ཕར་ལ་ དེ་ནི་དུས་འཁོར་དབང་ཆེན་ཞུས་པ་ནས་བཟུང་སྟེ་ད་ལྟ་བར་དུ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་གི་ཅི་གསུང་བཀའ་བཞིན་སྒྲུབ་པའི་ད་ང་སློབ་མ་ཐབས་ཆག་ཞིག་ཡིན་ནོག། ཡིན་ནའང་ད་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་དད་པ་མོས་པ་ཡོད་པ་ཞིག་ཡིན། ཅི་གསུང་བཀའ་བཞིན་ད་ལྟ་བར་དུ་དེ་ནི་ང་སྒྲུབ་ཡོང་མཁན་ཞིག་ཡིན། གསུམ་པ་དེ་ནི་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཙམ་ཞིག་གི་ཞབས་ཕྱི་ཞུ་མཁན་ཡོད་ནའང་དེ་ལ་དེ་ནི་བཀའ་དྲིན་རྗེས་དྲན་ཞུ་དགོས་ཤེས་པོ་དེ་ནི་ངས་ཁག་པོ་དེ་ཡིན་ནོག། དེ་ནི་ནང་བཞིན་ང་དང་མི་མང་ཚང་མས་རང་གི་བླ་མའང་བདེན་པའི་དེ་ལ་ཅིག་དད་པ་དང་མོས་པ་དང་བརྩེ་བ་ཡོད་ན་དེ་ནི་དེ་ཚོགས་སྡེ་ཞབས་ཕྱི་ཞུ་མཁན་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་ཐུགས་རྗེ་བཀའ་དྲིན་ཞུ་དགོས་ཤེས་པོ་ང་དང་ཚང་མས་དེ་ནི་ཟུག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ད་ཡིད་ཆེས་དེ་ཡིན། ད་དུང་སྤྱི་ནོར་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་གི་སྐུ་ཚེ་བསྐལ་བརྒྱར་བརྟན་པ་དང་བོད་དོན་བདེན་མཐའ་མྱུར་དུ་གསལ་བ་ལྷན་འཛོམས་ཀྱི་བསྐལ་བཟང་མྱུར་དུ་ཡོང་བའི་སྨོན་ལམ། ཁྲིག་སེ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་ཕྲེང་པ་ཞུ་ཚན་ཆ་ཚང་ཚང་མ་བསྟན་འཛིན་གྱིས་ཞུ་བ་ཡིན། ཞུ་ཞུ་ཅེས་འཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ངའི་ཚེ་བླ་མ་མཁྱེན། ཀ་ས་ཇུ། དེ་ནས་སྐྱབས་རྗེ་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་ནས་དེ་ནས་གཟེངས་རྟགས་ཤིག་སྐུ་ཞབས་སྐུ་ངོ་བསྟན་འཛིན་སྟག་ལྷ་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཟེར་ནོག་ཞུ། དེ་ནས་ཁོང་ཁེ་ཏེ་ནང་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་སྐུ་མདུན་ལ་དེ་ནས་ཞབས་ཕྱི་ཧ་ལམ་མི་ལོ་30་ཞིག་ནས་ཕར་ལ་ཞབས་ཕྱི་གང་ཤར་ཞུས་ཅིག་ནང་ཡང་དེ་བོ་ལ་ངོས་འཛིན་མཛད་དེ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདུན་ནས་དེ་ནས་ཁོང་གཟེངས་རྟགས་ཤིག་ཕུལ་ལ་མཛད་ཅེས་ཟེར་ནོག་ཞུ། ཡང་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་དག་ས་དེ་ནས་རིན་པོ་ཆེ་སི་ཅི་གསུང་མཁན་བོ་དེ་ནས་མཉམ་པོ་དེ་ནས་སྐུ་ངོ་བསྟན་འཛིན་སྟག་ལྷ་དེ་ནས་ཁོང་ངི་སྐོར་ལ་དེ་ནས་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདུན་ནས་ཙམ་ཞིག་གསུངས་སེ་ཡོད་ནང་དེ་ནས་དག་ས་ནོ་མོ་འཇིགས་མེད་དེ་ཨིང་ལིཤ་ན་སི་ལ་ཟ་ཅི་སེ་ནོག་ཞུ། ཡང་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་དེ་ནས་ཌོག་ཊར་འཇམ་དབྱངས་རིན་ཆེན་དེ་ནས་ཁོང་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་དེ་ནས་ཧ་ལམ་ལོ་20་སང་ཅིག་ནས་ཕར་ལ་དེ་ནས་རྒྱ་མིའི་སྐད་སྒྱུར་པ་ཞིག་ཚུལ་ལ་དེ་ནས་ཁོང་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་ནོག་ཞུ། ཡང་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་དེ་ནས་དབྱངས་ཅན་ལ་དེ་ནས་ཁོང་གཉིས་ཀ་དེ་ནས་མ་སྔོན་མ་ནས་ཕར་ལ་དེ་ནས་ཁྲིག་སེ་དགོན་པའི་ནང་ཞབས་ཏོག་གང་ཤར་ཞུས་ཅིག་ནང་ཡོངས་ཏེ་ཞུ། དེ་རུའང་ཞུས་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ནས་དེ་ཁོང་ངོས་འཛིན་མཛད་དེ་དེ་ནས་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་ནས་དེ་ནས་གསོལ་རས་ཤིག་ཡང་ས་ཆེན་ལ་ཕུལ་འདུག། We offer our deepest and most sincere gratitude to His Eminence for his profound and loving guidance. We now turn to a moment of deep gratitude, recognizing individuals for their lifetime of exceptional service. First, we honor Mr. Kungo Tenzin Taklha. He stands as a trusted pillar in the office of His Holiness the Dalai Lama. As a senior private secretary, he has been an individual, diplomatic, and primary English spokesperson. In deep appreciation of his unwavering dedication, we most respectfully request His Eminence Thiksey Rinpoche to kindly present the special award. As Mr. Taklha is unable to be with us today, we warmly invite his wife, Mrs. Jane Dolkar, to step forward and receive this honor on his behalf. Thank you, Your Eminence. Next, we are privileged to recognize the dedicated and vital service of the private Chinese translator to His Holiness the Dalai Lama. We respectfully request His Eminence to kindly present special gifts of appreciation to them as well. We warmly invite Dr. Jamyang Rinchen and Ms. Yangchen to please step forward together to receive these gifts. A heartfelt congratulations and our deepest thanks to all of you for your immense contributions. To conclude this segment, I would now like to request Jigmet to kindly take the stage. Jigmet will provide the English translation of His Eminence's profound speech and will also formally share the remarkable achievements of Mr. Kungo Tenzin Taklha with all of us gathered here today. Jigmet, please.